Q'anej Mamin Jehová, jantaqxa chi yalil ek'b'an yintaq no' yal kab'. A Consejo Local yet Iglesia Evangélica Centroamericana Fuente Viva Q'anjob'al b'ay Escondido, California, hoq ya'ok culto especial Día de la Biblia yet domingo 30 wa'ay xajaw agosto yul ab'il ti'. A maktxel hoq alon q'anej Komam Dios, aton encargado Cristóbal Juárez Ramón. Ay k'apax concierto musical yuj heb' solistas yet iglesia tu'. Aton Ezequiel Mateo, Cristóbal Juárez, Francisco Gerardo y Eulalia Francisco. Ay k'apax concurso bíblico, axka tablas, manejo bíblico, preguntas bíblicas y versículos memorizados. Yorail culto 9 de la mañana, axa ko dirección 735 E Valley Parkway 92025. Axa yet chi lajwi culto, ay jun loj b'ay masanil heb' creyente. Yuj tu', awteb'il heb' creyente k'al heb' man creyenteoq yab'en q'anej Komam Dios. Hoqxa hex jechb'anej, xhi Consejo Local.